تو ہما ٹائم ءَ یعنی 12 سال عمر ءَ پساں گوکاں بوتگے؟ اشتر گومتگ گوئن نا؟ بلے۔ ساربان بوتگے؟ ہاں۔ تیاب شتگے؟ ہاں۔ چیچ مردم بوتگے شما؟ مردم من دادو یا چکری، دیگه من ندارم، یا چکری 4000 اشتر بیتا۔ اچھا، گلیں راج، ما اتکگیں ادا بشلو ءِ توکا اسپتال آسراتی ہستے یا نا، نیستے؟ اسپتال ہستے، بلے ڈاکٹر نی، اسکول سے پروشتی ہوں۔ بچک یا جنکی پدا وانگ ءَ کجا رواں؟ کڈانا۔ گیشترین تئی تو ادا نشتگ ئے، تئی ایکسپیرینس ایں کہ گیشترین گوانڈو تئی کڈانا روت یا کہ وتی وانگ یلہ داں؟ باز یلہ داں، باز تربتاں رو، گوادر رو۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگہ ءَ ہر دمگ ءَ وش و شادان بات ئے، سختی و سوری ہچبر شما مگندات ئے۔ اے نیلی آسمان ءِ جمر شمئے سرا ساہگ بات، شما ہرچ وقت ءَ بہارانی تہا بات ئے۔ گلیں راج، ما روگان ایں ادا دشت بشلو ءَ۔ ما کرکک ءَ چہ در اتکگاں، پدا کرکک ءَ چہ اے دیم ءَ ما روگان آں زربار ءِ نیمگ ءَ۔ اے پوریں ڈگار ءِ میدان ءَ کہ ما شمارا پیش دارگانوں، اے پوریں میدان ءِ اے میدان شمارا پیش دارگانوں، اے پور شمارا پیش دارگانوں۔ اے کچیں روڈے، نوں اے روڈ کہ روگانے کچیں، یعنی زربار نیمگ روگانے۔ ما شما نوں روانے زربار نیمگا۔ کسی نوکینی مئے چینل سر اتکا، کہ چہ داستانگا انگا سبسکرائب نہ کتا، گڑا آئیے سبسکرائب کنگ مئے واسطہ یک ٹوئیں دلبڈی و کمکے۔ شما چاران بے، ما شمارا کمے راہ پیش داریں اور وھدے کہ ما شما بشلوا سر بنے، شمارا بشلوے بازار شمارا ما پیش داریں انشاءاللہ۔ راہ تے کہ ما شمارا پیش دارگانوں، اے پورے میدان ہے، پورے میدان ہے۔ شما چاران بے، اے پورے میدانے کہ یک اچھا ایں روڈ، بلے وش ایں، حراب نہ ایں، چچو حراب نہ ایں۔ ما شمارا ہم بشلوا پیش داریں۔ اچھا، بلے راج اے راہ انت کہ کمو جاگہ پل کہ ما شمارا شر پیش دارگانوں۔ اچھا گلیں راج اے پورے بشلو ہیں کہ ما شمارا شر کمو شر پیش دارگانوں۔ بشلو ڈنا اے وڑ گندگ بوگانے۔ اے مئے کوہ ء، اے دگہ کوہ ء زربار ء نیمگ ء کپگانے۔ اے بشلو ء میتگ ء۔ ادا شمارا من اشی ء ویو ء پیش دارگانوں، ویو کنگانوں۔ اے کم و نزیک من اتکگیں کوہ ء دمگائیں۔ نوں ما شما روان ہمودا سر بنیں، گڑا شمارا ما پیش داریں۔ اچھا، گلیں راج، ما اتکگیں ادا بشلو ء بازار ء۔ بشلو ء بازار ء ادا مسیت ء ما نوں نماز وانگانا۔ اے سنگتاں یک پسے کشتا، اے پس ء نوں اے واجہ شودگان ء۔ پوریں پس ء بچار شما، اے پوریں پسے واجہ گون ء شودگا انت۔ اے سجیں ملا ء پد وریں شاں؟ ہاں، ملا یکی۔ گڑا مردمان دیے گو اندگی مہمانی کہتے ہیں؟ ہاں۔ ہاں، بٹی کنے، نارشت کنے؟ نارشت۔ نارشت۔ ہاں۔ اچھا، گلیں راج، اے مسیت ایریا ہیں، اے پورے مسیت ایریا ہیں؟ اے آؤ، پورے۔ ہاں، اے دے مسیت ملا، اے مئے بشلوے گے یا دگے جاگے گے؟ گوادرے گے۔ لنگا سی بلے گوادرے۔ اچھا، گوادرے گے۔ ادا مدرسہ ہستے؟ ہاں۔ ادا اے ملا جن مفتی ہے؟ عالم ہے۔ عالم ہے؟ ہاں۔ صحیح۔ شمے بشلو توکا اسکول ہستے؟ آئی اسکول ہے؟ اسکول ہستے۔ آئی؟ مڈل ہے۔ بچک جنک کوانی؟ بچک دوئیں۔ نہ، دو آں یکے۔ اسکول ہاں۔ بعد ہاں۔ پانچ اسکول ہاں۔ مڈل۔ مڈل اسکول یکے، دو، سے، چار، پانچ۔ تو وہ گوشت کہ یکے۔ مڈل اسکول یکے، دو آں۔ یکے۔ یکے، جنکوانی۔ آؤ یکے۔ آؤ۔ یکے جنکوانی، یکے بچکوانی نا۔ آؤ۔ ہاں، صحیح۔ ادا واناں پدا، اے ہشتا پاس کناں پدا کجا رواں؟ کڈانا۔ اے دے بشلوے مردم یعنی جنکوئی بی شر یا بچکوئی بی پدا روتیں کڈانا۔ کڈانا۔ گڑا سجا کڈان ءَ وانگ ءَ رواں یا کہ گیشتریں مردم وتی وانگ ءَ ہمدا چہ یلہ کناں؟ لہتے ہمدا یلہ کناں، لہتے رو۔ گیشتریں یلہ کناں؟ او، انی دو سے گونڈو پاس بیتا، شتی کڈان ءَ امتحان داتگے۔ ہاں۔ انی وانگ ءَ نہ، کڈان ءَ انی امتحان دیگا روں بس۔ ہاں، کڈان ءَ شمئے اے آپ ءَ کہ شما ورگان ئے، اے آپ چون ایں؟ ہمے اے بشلو ءِ ورگ سور ایں یا نہ؟ اے آپ سور ایں۔ او، اے آپ سور ایں؟ او۔ شما کجا آپ ورگان ئے بشلو ءِ مردم؟ ہاں، باغ ہستے۔ ہاں؟ باغ ہستے، انی سرکار سولر داتا، انی آپ ہمدا اتکگ۔ اے باغ ءَ آودے آپ وش ایں؟ آودے وش ایں، پیپ لائن کتی آورتی بازار ءَ۔ یک بوری جتا اودا؟ دو بورو، یکے ہمود باغ ءَ آپ دے، یکے بازار ءَ آورتی۔ باغ یکے گیں اگاں پوریں بازار ءَ گیں باغ؟ یکے گیں۔ باغ یکے گیں۔ ہمے زمینداری ءَ گیں؟ او۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ وعلیکم السلام۔ شمئے ادا بشلو ءِ توکا اسپتال آسراتی ہستے یا نہ، نیستے؟ اسپتال ہستے، بلے ڈاکٹر نی، اسکول سے پروشتی ہوں۔ یکی نادرو بی بشلو ءِ مردم اے کجا رو علاج ءِ واسطہ؟ کڈان ءَ رو، تربت ءَ رو۔ کڈان۔ ساری تربت نہیں، کنچتی ہستیں تربتا، کڈان۔ کڈان ءَ بشلو ءَ چی تقریباً چنچو منٹ ءَ را بی؟ کڈان بی، انی بی، نیم گھنٹہ را بی۔ نیم گھنٹہ را ہاں، آئی ہاں۔ نیم گھنٹہ بی، 40 منٹ ءَ۔ شما نارشت گرگ ءَ بی بشلو ءَ، اچ نہ روئے کڈان ءَ؟ ہاں، نارشت والا ہمدا کہتے ہیں، ہمانگو رو، گوشت چیز ہمانگو رو۔ گوشت، گوشت ہمانگو رو۔ سب کدو سامان چیز تھے؟ ادا ہچ نیست، ہاں، راشن ادا ماشن ہچ نیست، بزاں۔ ہچ نیست۔ اے شمئے جامع مسجد ایں؟ جامع نہیں۔ ہاں۔ جامع نہیں۔ شما جامع مسجد ادا بشلو ءِ تہا ہستے؟ نیست، کڈان ءَ۔ او، شما بی یعنی جمعہ نماز ءَ و عید نماز ءَ بی کڈان ءَ روئے؟ کڈان ءَ روئے۔ تقریباً شمئے بازار ءِ اے لوگ ہستا چنچو باں؟ 400 لوگ باں۔ 400؟ 400 لوگ۔ اے کوہنیں بازارے؟ کوہنیں بازارے۔ شمئے کماش ہست؟ کوہنیں بازار جالا بیتا، یعنی نوکیں بلے 25 سال۔ آ بازار آ جالا بیتا۔ جالا بیتا۔ اے کماش ہستیں، نماز کہاں ہو؟ ہستیں، ہاں، کماش۔ بار میں یک دو شما من گپ پر میں گم جستی بکیں پدا، بشلو ءِ بارہ، انچو کہ شما را ہمیں جست کتا۔ بس، ٹھیک ہے، انشاءاللہ۔ یک چہ واجہ لال بخش، تو منا اے بگو کہ تو یعنی 10 12 سالے بوتگے ڈنڈار نشتگے۔ ہاں۔ پدا شتگے بشلو ءَ۔ بشلو ءَ۔ بشلو ءَ تو اے ٹائم ءَ کہ تئی عمر 10 12 سال ءَ تو وت شتے بشلو ءِ توکا اگاں پتا بو؟ وت شتگے۔ پتا نہ برتا؟ اناں۔ وت شتگے۔ آ ٹائم ءَ پت حیات بوتا؟ ہاں، برابر بوتا۔ شما نی پت ءَ گوں شتگے گوں بشلو ءَ؟ ہاں۔ اناں ما ساری شتا پت، پت نیتکا پت، پت ہمیں تر تو پت بشلو ءَ نیتکا پت بشلو ءَ نیتکا۔ تو گڑا چون اے مارت کہ من ڈنڈار ءَ نشتگوں، بشلو ءَ بریں، تو اے تو گپ کیا گو کہ ترا بشلو ءَ روگی ایں، تو ڈنڈار ءِ مردم، بشلو ءَ تو چون ءَ شتے، ترا وقت چون بشلو ءَ بو؟ الا من یلو کو شدا ہما گونا۔ اناں، بلے تو بشلو ءِ بسر ترا یکے گوشتگ کہ بشلو ءَ برو، بشلو ءِ مردم شاری مردم آں، جاگہ وشے نے۔ بشلو ءِ من مردم ہمودا آں، زیادہ ہمودا آں۔ ہمودا بوتگ انت کہ مردم ہما ٹیم با؟ ہما ٹیم ہمودا بوتگ انت۔ ہاں۔ مردم ہو۔ تو ہمے واسطہ یعنی ڈنڈار ءَ 12 سال عمر ءَ رالت دات شتے بشلو ءَ۔ بشلو ءَ۔ تو کہ آ ٹیم بشلو ءَ شتے، بشلو ءَ چنچو لوگ اتاں؟ خدا حافظ چیز کو تم لوگ پر رہے رہا، ما ورنہ زانا چنچو لوگ اتاں، بل لوگ کپڑے ہستا۔ تقریباً 10 12 15 لوگ بوتگ اتاں اے ٹیم ءَ؟ گیشتر بیتگ اتاں۔ ہاں۔ ہاں، چلے 50 لوگ بیتگ اتاں، منی ہما اندازہ۔ تو 12 سال ءَ وھد کہ شتے بشلو ءِ تہا، تو اے ٹیم ءَ اسکول ہستا؟ اناں۔ کڈ کیا چی رولے۔ اسکول بوتا؟ او، کڈی دے دے، وانی کہتے ونڈ ونڈ۔ یا ماسٹر بوتا؟ او۔ تو وانتا گوں آ ٹیم ءَ نا؟ من نہ وانتا ہچ، من یک تاکے نہ وانتا دینگا، روزار مرچی با۔ تو نہ وانتا آ ٹیم ءَ؟ اناں۔ تئی دیم ءَ بلے وانگ بوتا، بلے تو نشتگ اسکول ءَ نہ وانتا گوں؟ نشتگ نہ وانتا۔ گڑا تئی پتے زی یا ماتے زی یا نہ گوشتا برو اسکول ءَ بوان گوں؟ اناں کم او جنگل ءَ بیتگیں، پسان بیتگیں، گوکان بیتگیں، ہران بیتگیں۔ دولتاں بیتگیں نا، مالاں بیتگیں۔ تو ہما ٹیم ءَ یعنی 12 سال عمر ءَ پساں گوکاں بوتگے؟ بیتگاں۔ اشتر گومتگ گوئن نا؟ بلے۔ ساربان بوتگے؟ ہاؤ۔ تیاب ءَ شتگے؟ ہاؤ۔ چیچ مردم بوتگے شما؟ مردم من دادو یا چکری دگہ من نظر یا چکری 4000 اشتر بیتا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، 4000 اشتر بوتگے، شتگے تیاب ءَ؟ تیاب ءَ، اینگو اورماڑ کنا جا، اینگو کراچی نیمگا، اے سائیڈ ءَ۔ ہاں، ہاں۔ کولواہ، آ سائیڈ ءَ۔ ماہی گارتا؟ اناں، دگہ بار آورتا نا۔ سامان مامان؟ او۔ ہاں۔ چا آورتا۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ صحیح۔ یعنی 4000 تقریباً اشتر بوتگے؟ اشتر بوتگے۔ ہاں، صحیح۔ اے سجیں 4000 اشتر بشلوے بوتگا؟ اناں دا ہیران دا شہر دا بلیدہ من کلاچ سے دنیا اشتر بوتگا۔ یعنی پورے دشت مشتانی، اے ایریانی بلیدہ ملیدانی سجا سجا گون۔ اجگا بوتگا۔ او کولوائے۔ ما سامان آرتا۔ تقریباً تو ہمے کار کہ اشترے سامان آرتا، چا ہما کو شتگے اورماڑے نزدیک نا؟ اورماڑے نزدیک۔ اے سامان مامان آرتا، اے چچو سال اے کار آرا تو کو؟ ایشا پنچ سال، شش سال کار کو۔ پدا گڑا چہ کار کو؟ کار بند گڑا رندا زمینداری شروع۔ پدا یعنی کشت و کشارے شروع بوتے؟ ہاں، ہاں۔ پدا وتی ملک بوتگا، وتی باغ بوتگا، زمین بوتگا؟ ہاں، باغ زمین۔ ہمو بشلوے تہا؟ ہاں۔ بشلوے تو کہ ہمے آپ کہ ہستے مردمے ورگا نا، بشلوے تو کہ آپ سوریں چونے؟ وشیں۔ وشیں؟ ہاں۔ زمین نا کجام بھی بشلوے، کجام بھی ٹکے آ تو چائے بجنے، بورے بجنے، آ آپ وشیں؟ انا جا جا چو سورتم ٹک ٹک وشیں، ٹک ٹک تو وش نہ آوڑا۔ ہاں، ٹک اچھا، ٹک اچھا۔ سک وشیں۔ ٹک ٹک تو وش نہ آوڑا۔ اے بشلوے مردم کہ آپ ورگانا، اے بورے سر آپ ورگانا، اگاں واٹر سپلائی ہستے ہیں؟ واٹر سپلائی ہستے، بلے بور سر ورگا، واٹر سپلائی ہستے۔ واٹر سپلائی بشولی ءِ توکا چنچو بازارا ہست انت؟ واٹر سپلائی درستا، بشولی ءَ درستا، دانکہ سئے چار بازارا، سئے بازارا۔ واٹر سپلائی ہستا؟ ہاں، صحیح، صحیح۔ اے سجیں ٹیم گڑا اے واٹر سپلائی ءِ آپ روگا انت، ہفتگے ہپتیں روچاں؟ انا، برے رو، برے نہ رو، برے ہفتیاں، برے نہ دیاں۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ اے بشولی ءِ توکا گڑا انو کہ اسکول، انو اسکول تا پنچا وانگا، گیشتر وانا بشولی ءِ توکا؟ ہاں، بشولی کہ پنچا وانگا۔ انگت تا پنچا وانگا نا؟ بلا آدے مدک بشولی یا گور پگا یہ دہا نہ وانگا، دہا، ہشتا، ہشتا۔ آ بشولی نام کا میں؟ کنر بازار کے نام۔ بشولی کنر بازارے، اودا مڈل اسکولے ہستے تا ہشتا وانا۔ ہشتا وانا۔ اے ہشتا کہ پاس باں پدا کڈانا رواں؟ آو، کڈانا رواں۔ چنچو بازار ہے؟ بشولی چنچو بازارے؟ اسی چما چار بازار کناں۔ انی اولا سئے بازار تا، نی ہارا مارا گپتا، نی چاریں نی۔ اچھا، چار بازار بشولی ءِ۔ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ بشولی کہ زیادہ مردم انو ہستا نشتگاں بشولی توکا، اے چے کار کنگانا زیادہ؟ زیادہ زمینداری کنگانا۔ زیادہ زمیندارا؟ زیادہ زمیندار۔ سرکاری ملازم ہستا بشولی توکا؟ کوانتر کے؟ سرکار گورنمنٹ ءِ تنخواہ دار، نوکر ہستاں؟ دگہ نے، ہمے اسکولے ہستاں، دگہ نے۔ دگہ نیست۔ اسپتال؟ اسپتال ہستے۔ ڈاکٹر ہست؟ آو، کنر بازارا آو۔ گونڈیں اسپتالے؟ آو، کسان ے۔ یا ڈاکٹرے؟ برے یکے، برے دو۔ ہاں، صحیح۔ انچو گونڈ گونڈے آں۔ مسیت ہستے اودا؟ آو۔ جامع مسجدے؟ جامع نہیں، انچیں مسیت ہست۔ جامع مسجد گڑا نمازا کجا رواں؟ کڈانا۔ بشولی ءِ مردم رواں کڈانا۔ تقریباً کڈانا تو برو سائیکل سرا بشولی ءِ مردم کڈانا برو سر بی بی چنچو منٹے راہیں؟ گھنٹہ ءِ راہ، نیم گھنٹہ ءَ سر، نیم گھنٹہ رو، گھنٹہ ءِ راہ دی۔ گلیں راج، شما اشکنگانے کہ بشولی تا کڈانا واجہ گوشگائیں گھنٹہ ءِ راہ بی، تقریباً اودا بشولی تہا نماز ءِ وانگ ءِ واسطہ جمعہ گا، عید گا یا کہ کڈانا رواں یا کہ تولگیا رواں۔ پنودیا کاہاں گیشتر؟ پنودی زیادہ کاہاں؟ چیزی پنودیا کاہ، چیزی ہم گورو۔ پنودی نزدیکیں بشولی چے یا کہ کڈان؟ یک ما۔ دوئیں مانا یکے؟ صحیح، صحیح۔ انگا پنودی نزدیکتر بی، ڈنڈارا نزدیکتر بی، آنگو آ نزدیکتر بی کما۔ بشولی مردم چوشیں مردم ہستے کہ درملکا کارا ہاں؟ ہاو مچ۔ اے زیادہ کواں ملکا کارا ہاں؟ سی چلی مردم ترا ملی بشولی توکا کہ درملکا کارا ہاں؟ سی چلی بی مزن، بلے ہو چو مزن کسان منی، بلے من دیر یلہ کتا ملک جن، من دیر 12 سال من یلہ کتا۔ تو 12 سال ہمیدائے؟ اے ڈگارانی سرائے۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ تو اودا ڈگار مگار ہستے بشولیا؟ ہاں۔ کہ کار بکنا مردم؟ ہاں، کارا ہاں، چوک مو کارا بکنا۔ تئی چوک کارا ہاں؟ ہاں۔ تو وت کہ ادا کار کنگانے۔ ہاں۔ تو اگاں اودا چکانی کرا کار بکتیں گو چونا؟ اودا شر بر یلہ کت مات کہ ہم گونا۔ آنی ہنجر با اولا مشین بیتگا، مشینا رند یلہ کت سولر ہم۔ جی آو۔ آو۔ زیادہ چی کشاں اودا بشولی مردم؟ اودا میں کائے کشاں، اسپوستیں۔ اچھا، دگر نارشت و سبزی مبزی کشاں؟ سبزی ہو، ٹماٹر، مرچ، چیز رک۔ اے بشولی مردم وتی کہ ہمیں سبزی کاری مثالے باکلینکے، کوسائیں، کھیرائیں، دگہ سبزی بنڈی منڈیاں، درو، درو۔ ایشاں اے کشاں؟ اچھا، یعنی اودا کہ بشولی مردمانا کار بی، ہمودا وتی ڈگارانی سرا زوراں۔ زوراں۔ بازارا نہ رواں، یا کہ کڈانا زورگا، یا کہ تولگیا۔ مرچ بی، بازار کو گوادرا، گاڑیاں، گاڑی لوڈ کنا۔ زبردست، زبردست، زبردست۔ گاڑی لوڈ صحیح، کنا۔ صحیح۔ گونڈ شما وانگا دو؟ ہاں۔ ہمیں تو وانگائے؟ ڈنڈارا وانگائے۔ ڈنڈارے ما اسکول، مسیتی کرے اسکولا؟ آو۔ گلیں راج، ایشی بازارا شمارا پیش دارگانو، اے بازار مئے دشت بشولی ءِ، اے میتگیں، اے کنر بازار مشہور گوشاں۔ اے بازار توکا، ہاں، خان محمد بازار۔ خان محمد بازار، اے بازار توکا، دشت بشولی توکا، یک مڈل اسکولے ہستے، تنا بچکو جنکو نہیں نا؟ یہ اودا آدس ہستے۔ آدس ہستے۔ گڑا نیمگ جنکو کجا رواں؟ جنکو مطلب وا اسکولا وانا۔ کاہاں؟ مئے اسکول وانتے۔ اے اسکول اے؟ جی ہو، بچکانی کا۔ ہاں، یعنی مکس ہاں۔ ماسٹر پنچ شش ماسٹر ایں۔ ماسٹر ما پہنے، ماسٹر نہیں، مئے پوسٹ ما شش مردم ایں۔ ہاں۔ اچھا، تئی دو کہ چپے پینی ہاں، ہشت۔ اے ہشت پاس کناں بچکی ءُ جنکی پدا وانگا کجا رواں؟ کڈانا۔ گیشتریں تئی تو ادا نشتگے، تئی ایکسپیرینس ایں کہ گیشتریں گونڈو تئی کڈانا روتیں یا کہ وتی وانگا یلہ داں؟ باز یلہ دا، باز تربتا ہو، گوادرا ہو، باز گیشتر یلہ داتے۔ جنک چون نا وانگا جنک کو؟ جنک کو نہ، نہ۔ اچھا، ہشتا چی پد یلہ دیاں۔ مات پت نیلنتے نا۔ ہاں، ہشتا چی پد یعنی نیلنتے۔ کہ شما معلوم شو، ہمیں شکر۔ ہاں، صحیح۔ اے پورے آواز بات۔ اچھا، گلیں راج ما اے باگے اتکگیں دا۔ اے باگ ءِ توکا زیادہ تر وھدے کہ ما بجنیں گپا فصل بکیں نیستیں، کاہ ایں۔ ادا کاہ جتا پس گوکانی واسطہ اے کاہ ما ادا اسپست گوشاں۔ موز کشتگی واجہ ادا۔ ادا واجہ وتی ڈگارانا سولر ءِ سرا آپی دیگا ایں، بورے جتگے سولر ءِ سرا آپی دیگا ایں۔ اے بشولی ءِ یعنی یک ڈگارے ما شمارا پیش دارگانوں کہ ما اے مردے کرا اتکگیں۔ اے ڈگارے توکا چہ زیادہ تر اسپست کاہ جتا، دگہ کاہ تو ہچ نہ گندے۔ اے زیادہ ایں، اے عثمان ببر ایں چی ببر نیا؟ اے کور ایں زیادہ تر ماشاءاللہ دشت ءِ سجیں جاگہ تو بہتر زیادہ تر ترا ادا کور گندگا کیت ایں۔ اے پوریں ڈگار است کہ ادا وشیں سبززاری اے دمگا مارا گندگا پیداکیں۔ اے ملک کی زمین، ادے زمین ملک کی، ادا پیداوارا مدد کاں، سپورٹ کاں، اے جاگہ۔ ادا واجہ پیداکیں، اے واجہ راس ادا سواریں۔ تو نوشتے؟ چیا نوشتے؟ گلیں راج، ما شمارا اے باگا پیش دارگانوں۔ اے ایکو اشو؟ ہاں۔ اے دشتے۔ اے چنچو سالا شش آباد کنگا شما؟ شش، سہ سالا۔ سہ سال؟ سہ سالا، چار سالا۔ اے اسپست رستہ؟ او۔ چی اوشے تو؟ اے اسپست رستہ؟ اے اسپست ما پاری کشتا۔ پاری کشتا، ہاں۔ پاری کشتا، اے سالا، او دیم سالا، آدگہ سالا نہیں کمرو۔ تشنے پہ نوکے جائیں۔ تو اے اسپست بہا کنے؟ اسپست من پسانی کہ ما اسپست چو بہا کناں۔ اے پورے مثال تو آ ڈگار مگر کشتگا نا، آدی ما بہا کنے، ہاں۔ اے ڈگار ءِ سبب دیے تنگے گا۔ اچھا، تو اے وڑ با گاڑی والے زوراں؟ او۔ آ پدا تربت دمگا رواں؟ گوادر، تربت، جیونی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اچھا، ادے کاہ یعنی جیونی و گوادر مئے تربت شہرا روتیں۔ تو ہمے لوٹوکا سے کلدار دیے؟ اشاں نا، اشاں وہ اے تقریباً اے منی کل 50 کلدار ہے با۔ یکی بند، یکی بند بچار دی۔ اے گلیں راج، اے لوٹوکا شما چارگانی۔ اے لوٹوک تقریباً اودا 50 کلدار بی تربت آ دمگا۔ اے لوٹوک اشیں، شمارا من پیشی تری کمو، شیرا بچارے۔ اے لوٹوک اشیں۔ اے سے کلدارے لوٹوک اشیں کہ واجہ زیبا آیا کننتے۔ اے سے کلدارے لوٹوکے۔ اے سے کلدارے۔ ترا گڑا فائدہ تقریباً بی گڑا اے اسپستا چے؟ اسپستا او ماوشے سب لاپ ورگا ہے۔ لاپ ورگا ہے۔ او، بس اسپس شازیں۔ زبردست، زبردست۔ ہاں۔ اے مثال ایشی توم سال یا دو سال رو؟ سے سال، سے سال دیما۔ زبردست، زبردست، زبردست۔ ہاں، سے سال کہ روتیں ماشاءاللہ زبردست۔ مئے آ دمگا کہ کر کن توم نہ روتیں سے سال اندازہ۔ وقتا پنچ سال شتے۔ مرچی۔ سے نیم چارا کمزور ما۔ سیا کی چار چنا۔ تو دہکان داشتے دا؟ او۔ یکے؟ او۔ اے تنخواہ دیے؟ انا نیمگی۔ آ، نیمگی دیے۔ او۔ تقریباً گڑا آئیے اندازہ نیم چیچو ماہی کمائنی۔ اچھا، آمدنی بی، اسپست لگا 40 بی، 50 بی۔ مچا یعنی 50 ہزار ہوں ملی۔ 50 ہزار ابی بی آئیے 25۔ ہاں۔ ہمیں چو کار کا ہمیں چو آئیے رسی پائدہ۔ کارا چاری۔ تئی اندازہ تئی مطلب مثل تئی اندازہ کا، تئی تجربہ ہے کہ تئی ہمیں دہکان تئی کرا کارا ہے، آئیے چو بی کہ ماہی تو کم سے کم ماہی 25، 30 ملی۔ او۔ ہاں، یعنی اے زرا چی کمتری نہ ملی۔ بلے اچی بی کاہ جام بی آئیے کمتر رسی۔ کمتر رسی، ہاں۔ حساب کا ہے، انی کاہ کم و شو جام ہے۔ آئیے کمتر رسی، کاہ شاید بی گیشتر رسی۔ اے ہمیں تک بشولی ہے کہ بشولی ہے؟ او، ہمیں مفت مردم کار کناں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ یعنی صحیح، زبردست، زبردست۔ یعنی تو کٹگے دا اچھا نا، نا کشے، تو اسپست کشے تنا۔ کٹا کشتا، کشا دے پس گلا کشا۔ یعنی مچ، مچ ادا رودی؟ مچ آئی موت چین۔ اے مچ ادا یکے مگن بلاہیں مچ، بلاہیں مچ۔ ہاں، ماشاءاللہ، آسڑا واسطے۔ زبردست گلیں راج شما گندگانے کہ۔ ہاں، زبردست، زبردست۔ پیریں مچ نہیں، سک پیریں نا۔ چو مزن بلے، یعنی چو سک مزن نہیں بلے۔ گلیں راج ما شمارا اے بازار پیش داشت، اے بازار ءِ ڈگار یک دو شمارا ما پیش داشت۔ مئے ولوگ شمارا چون لگ ات، شما الم وتی کمنٹس ہم بدیے۔ شما وتی خیالداریا، وتی ہمسایگانی خیالداریا بکنے۔ ما شمارا گوں اے ولوگ ءَ گوں ما فی الحال اجازت کنی۔ ملن نوکیں ولوگے گوں ما اور نوکیں روچے گوں ما۔ شما اللہ ءِ میار و باہوٹ اے۔ اللہ حافظ۔